Cava e leqa? Cava e leqa tiko vei kedatou? Ni ko sa tiko qo. Io, sa raica ni kedatou sa tu qori, dua tale sa tu tale tu mai muria. Vei qori. O cei o koya? Ia, yadra, ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou, goneyalewa, ni sa kidavaki ena wase tiko ni Ouch Palagi Show. Io. Veitokoni kina o Pay with BSP, Digicel kei Punjas. Ouch, yadra vinaka. Ni sa ni raweli tiko na veitikina qai tiko mai toga vei ira, ko bota ira ka na tiko beka rau na gone. Io. Ena mataka nikua. Bau galili ena vica na bogi qo. O, tamani galili. Kila. Ni dau ca, ni dau yali na yalewa. Smile toka, smile. Ni dau yali na yalewa. Io, io, io. Se dau yali o ira na marama ena noda bula na tagane. Qo na ka dina. E galili na bula. Galili na bula. E ca na bula. E ca na bula. Right. E bera na vakarautaki ni kemu. Right. E sigiyani mai na nomuni sote. Io, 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 io. Na nomuni sulu vakataga. Ori totoko na bula. E bera noqu vakasama. E bera noqu vakasama. Ai, io. Da vakabibitaki ira tiko na nana. Io. Ena veisiga kece sara. O, io, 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 sa io, mai io. Ke sa bibi o muri. E, mukuni cakacaka. So. Yadra vinaka Demesi. Io, sa yadra vinaka. Madrara tiko vakalevu na matamuni. Io. Ni turaga qo na macawa kece qo ni oti ga na mataka lailai na mai kota tiko ena yakavi. Io, yakavi, io. Io, io. Yakavi, mataka lailai. Au sa siga vakalevu ka. Io, au na bole, na vukumu dau i Viti Levu, na bole mu veiqaravi. O koya kere masi, o koya via masi tiko. Isa, bula vinaka, Julia Pickering. Good morning, handsome guys. Love from the USA. Oh, we love you too, Julia. Gazala, Janila, yeah. Asbury. Right. Today is, today is what? Thursday. Today is Thursday. All right. Mai, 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 mai. A vorolaka ni qo. E, vei kemuni na vei keitou, tou sere lekaleka na mataka nikua, qo na sere ga ni Loba Sucu, na sere ni bulumakau. E, ni rai yani ena vunikau. All right, ready. Raici Demesi ni tu vata kei na nona isele ni bulumakau. Right, a cava qai cakava? E vinakata tiko me tatalaki au. Io. Baleta ga ni butuka tale ga dua na luve ni bulumakau. Isele. Vinaka, vini marama, vini marama, ko qo na dau caka ulu, raica. Io. Io, mo lai vakutikoti na nomu sobu ni wai kea. Io, me qai gel. Sega. Io. Ratou sega, ratou qai vaka na nomu sobu ni wai me qai dai me damdam. Me masa. Ouch Palagi. Io. E koteni vei kemuni o Baker's Fresh Bread Mix. Back to back. BSP Bank kei Digicel MyCash. Yadra vinaka, vei Kapakapa i Lagi, raica, ko na vatu qori na nomu luve. Vinaka vakalevu sara, vini marama na dau ni caka ulu levu mai Nausori. Isele. O Siko me qai na o Demesi me lai dai na ulu, me lai dromodromo. Dromodromo me vusi. Yadra vinaka, ouch. Yadra vinaka, yadra vinaka, very good morning, ladies and gentlemen, boys and girls, for those of you tuning in, io, tuning out, right, tuning on the side, right, from all over the world. Right. Australia, right, New Zealand, io, Zimbabwe, io, Alcatraz, io, io, Tuvalu, Tonga, right, io. Someone, the visitors are here. Io. If you are always watching the Ouch Palagi Show, io, and tuning in the live stream, welcome to Fiji, io, for the netball championship, io, yes, of this institution. Io. Ei, o Fi Duruaka, dou sa bula vinaka mai Ucunivanua. Right. Ena mataka vinaka nikua mai Nukuloa, right, Sele Moce. Io. Qo mai Ba, o Meli na yaca levu, yadra vinaka, o Mere Isi Ratu. Donu. Dou sa bula vinaka mai Navua. Ena institution qo. A very good morning to the people in Vunivau. Oi. Bula vinaka Vive, oi, Lia. Sir. Io. A dau vei keirau o Laisa Logavatu. Wow. Bloody Kaibua. Oi. Vakasosotaki Macuata tu. Oh, okay, well, sina Macuata. We are in Vanua Levu. We are in Vanua Levu. All right, okay. A very good morning to all the drivers. Drivers. Io. All the passengers. TK, Juicy Fruit. Right. Juicy Fruit. Io, io. Right. Long time we never heard each other. Long time. Longbottom in Australia. Right. Right. A yadra bula vinaka. Okay, ouch. Mai, mai, mai. Tanamo vata kei ira lewe ni koro kece sara mai na Kawakawa, Wainunu mai Bua. Io. A nanumi tale tu kina vei ira kece sara turaga ni koro na veikoro, na walu na koro ena yasana, ena tikina o Wainunu. Right. Io. Vakayadrati ira na lai soqo tiko qo ena Vakasali. Io. Wow. A nanumi tale tu na sere qo o Yapi vata kei tamai Yapi mai na Tavarau mai Ba. Dou sa yadra, dou bula vinaka. Okay, dou ga na itau sa lala ke, me ra dou ga na itau sere mataka nikua. Mai. Right. Qo ko na sere, ko na itukutuku ena CNN ena mataka nikua. Right. A wild monkey is terrorizing a small city in southwestern Japan. E dua na maqe kila e cacawiriwiri tu vakalialia, tawa tu na nona bomb nona taga. Io. Mai Japani. Breaking into homes to bite and claw residents. E vakakavorovorotaka na veika kece ga e, io, vaka na rairai ni vale. Hey! Ratou sa vaqarai koya tiko na dau qaravi ira na manumanu mai Japani. They are all looking for them, all the zoo people. Io, io. In Japan. Gauna sa na tobo kina, sa qai kila kina o koya nikua na ca ni nona bula vakadua na monkey. When they will catch the monkey, the monkey will know how the monkey will live or how the monkey punish another monkey. Okay, koya na neitou sere ena mataka nikua. Eh? You monkeyless. Okay. Oh, no. Yala Toro family, se na Yala Toro family. Io. Vakayadra tiko mai Naluwai. Semana ya. Yadra vinaka. Yadra bula vinaka. Okay. Io. Dua na sere, dua na ka qori. Io. Mai. Vei ratou mai yani yadra, dua vale kina vei na siga sa oti vakayadra kina. Oh, Moivuso, ouch. Yes, sir. A very good morning to the Moivuso clan. Io, io. Moivuso villages. Io. Also to Ouch Molly, thank you for the tour. Io. Going around like this and like that. Io. Rudy Masoi and your family, yadra bula vinaka. Okay, sa na sema, sa sema na notou sere. Ena mataka nikua. Rosi ni Gau, yadra vinaka, na turaga mataqaqa. Oi, vaka kina i ouch na sere tale ga tarava qo. Io. Oi, Josaia, boy ni Somosomo, Taveuni, se qai suka tiko na job, sa samaki tiko na gauna qo. Right. Qo dodonu me tiko i bure. Right. Qo sa yali tiko i bure na nona loga. Io. Sa kune tale tiko mai na nona loga ni veisenikau. Right. O noqu mataqali. A cava me caka vei koya? Na ka ga me caka vei koya. Io. Dou kauti koya ki na hot spring, mai Sasau. Hot spring, me vaisulu cava? Me lai kuvu kina, me lai kuvu kina. Ni sa lesu mai me vaisulu cava? Io, ni sa lesu mai me vaisulu cava? Me vaisulu drau ni vasili. A meke. Ke sega, me dara tu ga mai na vatu katakata. So, Lia sa tukuna tiko mo Lia, tukuna vei Demesi drau me gunu ti samosa, na lewe ni kari samosa na curuki mai na solo. Woo! Samosa curuki. Koya qori na kena kari, pol ki na pul. Okay, ouch. Apolosi Sawa, bula re tavale. Oh, tavale, bula re tavale, vinaka na veiqaravi. Right. Amu sa dege. Amu sa dege. Io. Dou bula vinaka na PGDM students in FNU last week of attachment. Ena vei ni meme ni Rudy. Na vei ni meme. Oi. Alright. Alright. Hey. Noqu rai yani na vikau, vesu kina na gunu maka, tani tani tiko. Iraia, o, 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 ma. Vesu na yavana, era marsudu, sa teketeke, ka ka tulutulu, tani tani tiko, ka sa ni mudu. Mo, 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 ma. Iu lomba tiko sa mataka mai, sa kodrokodro na koli nei tai. Rave ni viki, marau mai, na sudu o sa mata mai. Isa lei rosi. Me baki loloti, keni kalakana, e rana veidomoni. Kari katakata, ngai maka turu yani, sono rosi i komoroti. Take it away, take it away, Kanasi. Au mate ani, ku kai rai mai. Ke a mulekaleka, ra kaya ni koleka mai. Au ni ai rova, e muaka na seni mai. Kaya na ni sa muri mai. Isa lei ragone, mata mai. Vakarogo, ka kei tai. Ke mani cava se cava yaco mai. Io, io. Nanuma mo tau lomani tai. Tumere kapo. Aiwa. Ai koro. Au. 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 Tiri kai. Gulmeka gulgula. Ame. Kai. Apa. Gulap jamun mai. Isa na ke boleh gulap jamun mai. Isa lei na mo puli gulap jamun mai. Na beka ni lailai mai o tai. Au redi ko au redi na mi tai. Kamikami na baka no na rai mai o tai. Outside, outside, outside. Ting sau ling kuang, Pong si kaiki. Pong pong ka. Ping pong mai. Ping pong. Ai, roti bindi nei tai. Isa leke ka. Sala sala tiko mai. Mo nanuma mo se ataka mai. Vinaka B S P. Just kei tiki sara nanuma mo se ataka mai. Saudi tu na vuce. Yadra mai. Levu na muyali baleta ni ulako vei tai. Mo nanuma togo veve ai tai. Vuce se warai togo veve ga mo totolo mai. Hey! Era kosa ni mona tolo. Ke vune sewarai, ke mo vere ga mo totolo. Ei, nanuma dua nomu like, dua nomu heart. Share taka tiko na video. Me rawa ni vavu vavu totolo mai. Vavu totolo mai kena dredre ena mataka vinaka nikua. Share taka baleta ni so era na sotava tu beka na dredre na mataka nikua. Dredre ena lai veivuke tu mai ira na mataqali sere vaka oqo. Kena Ouch Palagi Show. Me baleti iko sara ga. O ira na tiko i vale sotavi tu beka na dredre. Rarawa tiko beka na mataka nikua. A ka ga o Rosi ni Gau. E kaci vei koya na bola. Roti na o i o. Abel Vax, Ratu Buli, Jay Diri, Leone Buli. Sa da mai qai mai sota tale qo, sa dede dina, sa dede. Io, vavinavinaka ni rawa ni o ni se dau taleitaka tiko na Ouch Palagi Show. Vinaka vakalevu, pay with BSP, Punjas kei Digicel. Donu rai tukutuku na vio. E sa vavinavinaka tiko na qaravi tale na siga nikua, keitou sa loloma tu yani, na vio rata vani voro na wikina. Right. Tavi mai tiko beka, tavi tiko beka vale ni bula. Io. Keitou ni tani na vau tiko na mosi na vei na dravaki na mataka edaidai. Kei na noda qora vau taki na vuni Ouch Palagi Show. Na amu sa dege va English ta, tara mo tiko mo Rosi ni Gau ke va English taki na amu sa dege. Io. I'll be there to you. Ah, I'll be there to you. Right. Druk sa vinaka, ratou na gone yalewa ni na kalawa ratou tiko qo e Komave. Right. O tavale Su vata kei Mrs Moce Iwai. Dou yadra. Rau yadra vinaka na lewa leba. Wow, wow. Yadra ma? Wow. Se teta ga Jos, a ko tu mai ya. Io. O sega ni kila ni o tu mai eri. Io. Joseva Raqitawa, kei ni bulu vakarua. Litia Maria Tagimocia, thank you so much. Vinaka vakalevu ga. Ga. Na dau sema tiko mai na Ouch Palagi Show na veigauna kece sara. Kati. Kakua ni guilecava na mataka ni mataka. Io. Nanuma mo na share taka, like taka tiko na video qo. Vaka me keitou kainaka tiko. Ena lai vakavu marau tiko vei iko mada ga ni dou na sarava. Io. Se ratou e vakanuitaki ni marautaki tiko na veigauna kece sara. Vakanuinui vinaka, Alesi Raula, Meri Naioba, kerekere me votai ga ena malata. Ka tabu. Vei Tamai Selina. Io. Sa lai overstay, na cava lai cakava tu i ka vei. O koya me sa kua ni lesu mai. Ai, kua na qai ka. Meri Naioba. Dua na message vei Tamai Selina me kua ni lai wele tiko. Tamai Selina, au sa kerekere kakua ni wele. Io, io. Nanuma tiko na noqu itatau ni ko sa dau yaco na koro, talanoataka tiko na ka daru a bucina. Na noqu a mukula kiko na bilo levu. Io, io, io. Io. O koya e kila tiko qo keirau a sota mai Newtown, au qai nanamuri koya na bilo levu. Vakadua. Na kena isau au vinakata mo sauma mai vei au. Io, io, io. Kota mai de mequ taga ya qo na levu. Malakai, Vuku, Gaga, Joana Vugatini, Paul, Dominic. Io. Yadra vinaka na Tobi Spirit of Love Crew. Kati. Na vale Varanisese mai Toga. Io. Ura Rabuka. Yadra vinaka. Yadra bula vinaka, vakanuinui vinaka. Vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Me yacova na gauna. Io. Eda na veirogoci domo tale kina mataka ni mataka. Nanuma like, heart, share, share, share. Qo na itokani Rocks na buta, Ouch Mama. Rocks Rumudu. Qo Dems. Ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau, ni marau. Tamai Debora e rairai balubalu. Ha? Tamai. Moiana. Moiana. Dodonu na tinai Debora te seni vale qori.